Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa fo siinaray no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Insha Allah, hunkuna i ka i ma salaŋ WhatsApp boŋ. Ni ga bay kaŋ ni wane WhatsApp din, hayo kaŋ i ga ba ka ci ni se, da ni mana te ni wane WhatsApp ra, ma zuru ni do waasi-waasi, za ni to ka video guna, ma koy k'a te ni wane WhatsApp se. Zama ni ga bay kaŋ ni wane WhatsApp, ni message kulu kaŋ ni ga te, a ga hin ga te boro fo koti ni ga, wo ga di hay kulu kaŋ ni go ga te ni wane WhatsApp ra. Amma i kande araŋ se solution. Wone da ni koy k'a te ni wane WhatsApp ra, mate kulu kaŋ cine bora ba nga ma koti ni ga, bora si du ka koti ni ga ka du ka di ni wane WhatsApp ra haŋ kaŋ a go ga te ni se. Kaŋ manci i kuukandi, i ma furo i wane vidéwa ra. Hala ba i ga furo i wane vidéwa ra, i go ni ga, alfan, da ni mana naanu i se abonner, ma naanu i se abonner. Araŋ ma vidéyey partager araŋ wane ɲa fo siiney se, ngey mo ma du ka du vidéyey nafa. Kaŋ manci i kuukandi, i ma furo i wane vidéwa ra. Ok, masha Allah, hari sintina kaŋ ni ga te sohõ, ni ma furo ni wane WhatsApp application wo ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, ni ma guna ne beene, ni ga di tombi-tombi ize hinza, ni m'a naanu. Da ni furo tombi-tombi ize hinza ra, ma ka naŋ kaŋ i ga daŋ ni se paramètres. Da ni furo paramètres wo ra, ni ma ka neewo naŋ kaŋ ni ga di kile ize alhaalo din go no, kile ize alhaalo din, ma furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, ma kabu afo, ihinkanta boŋ, ma ka ma naanu a boŋ ya-cine. Da ni ka ihinkanta boŋ ya-cine, ni ga di étoile-étoile ize hinza fo ga afficher ni se ya-cine. Ni ma ka ganda, i ga ne, da ni cellulaire go français, i ga daŋ ni se activer. Ni ma activer, ni ma naanu activer wo-din boŋ. I ga ne ni ma daŋ chiffre iddu, create a 6-digit PIN that you can remember. Ni ma daŋ chiffre iddu kaŋ ga ni ga fongu. Alal misali, ya sohõ i go ga i wane chiffrey daŋ. Ni ma ye ka continuer koyne, chiffre iddo din kaŋ ni daŋ, ni ma ye ka ni daŋ koyne. Sohõ i ne ni ma daŋ email, ni ga daŋ ni wane email kaŋ da ni dinya kodo ga, i g'a samba ni se ni wane email wo-din boŋ. Wo-din ga no ni bumbo da ni boŋ ni ga hin ka furo. Ni ma bay, ni bumbo kaŋ ni wane no wane konto wo, hala da ni dinya kodo wo ga, to, ni sinda daama kaŋ ga furo ni wane WhatsApp wo ra. Ok, sohõ ni ga daŋ ni wane email wo kaŋ da ni dinya boŋ, ni ga ba i ma message samba ni se a boŋ. Sohõ i na email wo daŋ ya-cine, ni ma ka ni ma naanu next. Ni ma ye ka daŋ email ka tabbatandi kaŋ ni wane email zeena din day no. Ni ma daŋ saving. Sohõ i ma hin suuru, mate kaŋ cine ni di, done, a ban no. Ni ga di confirm. Sohõ za ni te ni wane WhatsApp wo se ya-cine, to, ma bay kaŋ ni du tabbatandiyaŋ kaŋ ni wane WhatsApp wo, a go haggoyyaŋ ra. Boro fo si hin ka furo a ra ka du ni wane laabaarey, boro fo si hin ka ni wane konto ta ni ga. Zama borey ga hin, boro fooyaŋ ga hin ka ni wane lamba di ma za, i ma koy ka feeri nda WhatsApp waani ga. Ni sinda baaru, borey kaŋ araŋ da go ga connecter, hay kulu kaŋ araŋ go ga day wo te, i go ga di. Wo-din ma ga no i ne ay ma ka kooney cabe araŋ se, mate kaŋ cine araŋ ga te ka haggoy nda araŋ wane WhatsApp kontey. Araŋ wane ɲa fo siinaray no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Araŋ ma si dinya nda abonner yaŋ, da vidéo like yaŋ, da partager yaŋ. Da ni gonda hãyaŋ, ma te ay se commentaire boŋ.